ބިސްމިއްލާހިއްރަޙްމާނިއްރަޙީމް. ޙަމްދު ތަޢުރީފާ ސަނާ ދަންނަވަމެ ހެއްދެވި ޚާލިޤަށް، ފަށްފަށުން ތަކުރާރު ކުރަމުން މާތް އިލާހުގެ ޙަޟްރަތަށް. ލައްވަވާ ޞަލަވާތް ސަލާމާ އެންމެ މަތިވެރި ސާހިބާ، އެންމެ މާތްވީ އާލުންނާ އަޞްޙާބުންނާ ހިމެނޭ ގޮތުން. މި ދަންފަޅީގެ ޝަރަފުވެރި މެހެމާން، އިއްޒަތްތެރި ފަނޑިޔާރުން، ވަޑައިގެން ތިއްބެވި އެންމެހާ ޙާޟިރީން އަދި މުބާރާތުގަ ވާދަކުރާ ވާދަވެރި ބައިވެރިން، އައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު. އާދެ، 1825 ވަނަ އަހަރު ސްޓީމް ލޮކޮމޯޓިވް އުފެއްދުމާއެކު، އީޖާދު ކުރެވުމާއެކު، ދަންނަވަންތޯ، އެމެރިކާގެ ދަތުރުފަތުރު ކުރުމުގެ ނިޒާމަށް އިންގިލާބު ގެނުވި. ނަތީޖާއެއް ގޮތުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެނިގެން ދިޔައީ، އެމެރިކާގަ އެމީހުންގެ އިޤްތިޞާދަށް ވަރަށް ގިނަގުނަ ހެޔޮ އަސަރުތައް ކުރަމުން ދިޔަ މަންޒަރު. ހަމަ އެއާއެކު މި ސްޓީމް ލޮކޮމޯޓިވް މި އީޖާދުގެ ސަބަބުން މީތި ފެތުރި މުޅި ޔޫރަޕްގަ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ފަހިވެ، އިޤްތިޞާދަށް ވަރަށް ގިނަގުނަ ހެޔޮ ބަދަލުތަކެއް ކުރިމަތިވި. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ދިވެހިރާއްޖެއަކީ އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން ތަހުޒީބާ ތަމައްދުނުގެ ރޭހުގަ ކުރިއަށް ޖެހުމަށް މަސައްކަތް ކުރަމުންދާ ޤައުމަކަށްވާ ހިނދު، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤައުމަށް ވެސް ބޭނުންވަނީ މިފަދަ ދަތުރުފަތުރު ކުރުމުގެ ނިޒާމަށް އީޖާދު ކުރުވާ ހެޔޮ ބަދަލެއްކަން ޔަގީން. އެގޮތުން މިއަދު އަޅުގަނޑު ވާހަކަ ދައްކަން ހަމަޖެހިފައިވާ މައުޟޫޢަކީ ދަތުރުފަތުރުގެ ހަރުދަނާ ނިޒާމަކުން އިޤްތިޞާދަށް ކުރާނެ ހެޔޮ އަސަރު. މި މައުޟޫޢު. އާދެ، އަޅުގަނޑުމެންނަކީ މިއަދު ފަތުރުވެރިކަމަށް ބިނާވެފައިވާ ޤައުމަކަށްވާ ހިނދު، މިއަދު ދަތުރުފަތުރުމުގެ ނިޒާމް ދިވެހިރާއްޖޭގަ ހަރުދަނާ ކުރެވިއްޖެނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ފަތުރުވެރިކަމުގެ ދާއިރާއިން އަންނާނެ ބަދަލުތަކާމެދު އަޅުގަނޑުމެން ވިސްނާ ފިކުރުކޮށްލަން އެބަޖެހޭ. މިއަދު ދިވެހިރާއްޖެއަކީ ޖަޒީރާ ޤައުމެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ރަށްތައް މިވަނީ ފެތުރިފަ. އެހެންކަމުން ރަށްތަކުން ދަތުރު، އެއްރަށުން އަނެއް ރަށަށް ދަތުރުކުރުމަށްޓަކާ ހަރުދަނާ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމެއް ޤާއިމް ކުރެވިއްޖެނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް ލިބިދާނެ ފަސޭހަތަކާމެދު ތިޔަބޭފުޅުން ވިސްނާވަޑައިގެން ބައްލަވާ. މިއަދު ފަތުރުވެރިން އަންނަން ޖެހޭނީ ހަމައެކަނި ރާއްޖޭގެ އެންމެ ރިސޯޓަކަށްތޯ؟ އެ ރިސޯޓަށް އަންނަ ފަތުރުވެރިޔާއަށް ދަތުރުފަތުރު ނިޒާމުގެ ހަރުދަނާކަމުގެ ސަބަބުން އެ ފަތުރުވެރިޔާއަށް މުޅި އަތޮޅުގެ އެހެން ރަށްރަށަށް ޒިޔާރަތް ކުރެވޭނެ ގޮތް ހަމަޖެހިއްޖެނަމަ، ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމަށްގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދުގެ އެހެން ރަށްރަށަށް، އެ އަތޮޅުގެ އެހެން ރަށްރަށަށް ކުރާނެ ލިބިދާނެ އިޤްތިޞާދީ މަންފާއާމެދު ތިޔަބޭފުޅުން ވިސްނާވަޑައިގެން ބައްލަވާ. އޭރުން އެ ރަށްރަށުގަ ގެސްޓް ހައުސްތައް ހިނގާ، ވިޔަފާރިތައް ކުރިއަރާ، އެ ރަށްރަށަކީ ހަމައެކަނި، އެ އަތޮޅަކީ ހަމައެކަނި އެ އެންމެ ރިސޯޓަށް ބަރޯސާވާ އަތޮޅެއްގެ ބަދަލުގަ މުޅި ރަށުގަ ފަތުރުވެރިކަން ތައާރަފްވެގެންދާނެ. އޭގެ ސަބަބުން އަޅުގަނޑުމެންގެ އިޤްތިޞާދަށް ކުރާނީ ހެޔޮ އަސަރު. އެހެންކަމުން ފަތުރުވެރިކަން ކުރިއެރުމަށްޓަކާ ވެސް މިއަދު ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމުން އަދާކުރާ ދައުރު ފުޅާކަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނީ، މިއަދު ހަރުދަނާ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމެއް އަޅުގަނޑުމެންގެ ރާއްޖޭގަ ޤާއިމް ކުރެވެން އެބަ ޖެހެޔޭ. މީގެ އިތުރުން އަޅުގަނޑުމެންގެ ދަނޑުވެރިކަމަށް ބަލާލަމާތޯ؟ އާދެ، ކުރިއަށް މިއޮތީ ރޯދަމަސް. ރޯދަމަހުގެ ބަރަކާތް ލިބިގަތުމާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ދިވެހި މި ފަށަނީ ކެއުމައިގެން. އެގޮތުން އެންމެ ކާރުބާރު ބޮޑުވާ އެއްތަނަކީ މާރުކޭޓް. މާރުކޭޓަށް ގޮސް އެންމެ އަގު ހެޔޮކޮށް އެއްޗެހި ލިބެން އެންމެ މި މަސައްކަތް ކުރަނީ. ނަމަވެސް ދަންނަވަންތޯ ދިމާވާ އެންމެ ބޮޑު އެއް މައްސަލައަކީ އަގު ހެޔޮކޮށް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިއަދު ތަރުކާރީއާ އެއްޗެހި ނުލިބުން. ގިނަ ފަހަރު ވަނީ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ދަތުރުފަތުރު ނިޒާމުގެ ސަބަބުން ކަރާ އައުން ލަސްވަނީޔޯ. ނުވަތަ އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިރުސް ރަނގަޅަށް ނުގެނެވީނީޔޯ. ގެންނަނިކޮށް މައްސަލައެއް ޖެހިގެން އެއްޗެހި ހަލާކުވީޔޯ. ނަމަވެސް ދަންނަވަންތޯ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާ ނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އެތަކެތި ހެޔޮ އަގުގަ ލިބޭނެ ނޫންތޯ؟ ރޯދަމަހު ރޯދަ ވީއްލާ ގަޑީ ބިލަށް ނުބަލާ ހާސްކަމެއް ނެތި އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަޅުގަނޑުމެންގެ ރޯދަ ވީއްލާލެވޭނެ. އެހެންކަމުން މި ސަބަބާ ހުރެ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނީ މިއަދު ދަނޑުވެރިކަން ކުރިއެރުމަށްޓަކާ ވެސް އިޤްތިޞާދީ ގޮތުން ދަނޑުވެރިކަމުގެ ސަބަބުން ލިބޭ މަންފާ އިތުރު ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ހަރުދަނާ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމެއް މުހިއްމޭ. ހަމަ މިއާއެކު އަޅުގަނޑުމެން ބަލާލަމާތޯ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ކުދިކުދި ކުޑަ ވިޔަފާރިތަކަށް. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ތެރޭގަ ގަން ބަދަލުވެގެން މިދިޔަ އިންޓަރނޭޝަނަލް އެއާޕޯޓަކަށް. ނަތީޖާއެއްގެ ގޮތުން ގަމަށް މިހާރު ސީދާ ލަންކާއިން ބޯޓުފަހަރު އެބަ ޖައްސާ. މީގެ ސަބަބުން ގަމުގަ ވިޔަފާރި ކުރިއަރާ މިންވަރު ތިޔަބޭފުޅުން ވިސްނާވަޑައިގެން ބައްލަވާ. މާލެއަށް ގެނެސް މާލެއިން ގަމަށް ގެންނައިރު އަގު ބޮޑުވެގެންދާ މިންވަރު. މިއަދު އެ ތަކެތި އަޅުގަނޑުމެންނަށް މާލޭގަ ލިބޭ އަގުގަ އައްޑޫއިން ވެސް ލިބޭނެ. އައްޑޫ ކައިރި ރަށްރަށަށް ވެސް ލިބޭނެ. މީ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާވުމުގެ ސަބަބުން އައްޑޫއަށް ލިބިގެން ދިޔަ ފަސޭހަ، އައްޑޫ ކައިރި ރަށްރަށަށް ލިބިގެން ދިޔަ ފަސޭހަ. އިޤްތިޞާދަށް އައި ކުރިއެރުން، ވިޔަފާރިތަކަށް ހެޔޮ އަގުގަ ތަކެތި ގަނެވުމުގެ ސަބަބުން ތަކެތި އަގުހެޔޮކޮށް ވިއްކޭ، މީހުން ގަންނަ މިންވަރު އިތުރުވޭ. މާލެއަށް ޓިކެޓު ގަނެގެން އައިސް މާލެއިން ވިޔަފާރި ކުރުމުގެ ބަދަލުގަ އައްޑޫއިން ވިޔަފާރި ކުރީމަ ވިޔަފާރިތައް އައްޑޫގަ ކުރިއަރާ. އެހެންކަމުން މިފަދަ ކަންތައްތަކާ ހުރެ އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލަނީ މިއަދު މުޅި ރާއްޖޭގަ ވެސް ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާ ކުރެވިއްޖެނަމަ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤައުމުގަ ހުރި ހުރިހާ ކުދި ވިޔަފާރިތަކަށް މީގެ ފައިދާ ކުރާނެ. ހަމަ އެއާއެކު މިއަދު ދިވެހިރާއްޖެ ކޮންމެ ދިމާލަކަށް ބަލާލިޔަސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް ފެންނަނީ ބޭރުން ގެނެއްސަ ހުރި ތަކެތި. އަޅުގަނޑުމެން މިއޮތީ ބޭރު ޤައުމުތަކަށް ބަރޯސާވެފަ. މި އަޅުގަނޑުމެން ހިތްދަތިކަމާއެކު ނަމަވެސް ޤަބޫލުކުރަންޖެހޭ ހަގީގަތެއް. އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤައުމުތަކުގަ، ޤައުމުގަ ވަސީލަތް ނެތުމުގެ ސަބަބުން ބޭރުން އަޅުގަނޑުމެން ތަކެތި ގެންނަން އެބަ ޖެހޭ. މަޖުބޫރު ވެއްޖެ. ނަމަވެސް އަޅުގަނޑުމެންނަށް މިކަން އިތުރަށް ރަނގަޅު ކުރެވޭނެ ގޮތް އެބައޮތް. އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަގުހެޔޮކަމާއެކު ދުރުން މި ވަސީލަތްތައް ގެނެވޭނީ، ގިނަ ވަސީލަތްތައް ގެނެވޭނީ އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާކޮށްގެން. މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންނަށް އަގުހެޔޮކޮށް ބޭރު ޤައުމުތަކުން ތަކެތި ގެނެވޭނީ އަޅުގަނޑުމެންގެ ވައިގެ ބަނދަރު އިތުރަށް ފުޅާކޮށްގެން. އިތުރު ޤައުމުތަކަށް ވައިގެ ބަނދަރުގަ ޖެއްސޭނެ މަގު ފަހިވެއްޖެނަމަ، ގިނަ ކަންތައްތައް، ގިނަ ތަންތަނުން އަޅުގަނޑުމެންނަށް ތަކެތި އެތެރެކުރެވޭނެ. ހަމަ އެއާއެކު މިއަދު އަޅުގަނޑުމެން ޤައުމުތަކުގަ، ޤައުމުގަ އުފައްދާ ތަކެތި ބޭރުކުރަން ވެސް ފަސޭހަވާނެ. މަސްދަޅު ހެޔޮ އަގުގަ ބޭރު ކުރެވޭނަމަ، ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާނަމަ، މިއަށްވުރެ ހެޔޮ އަގުގަ މަސްދަޅު ބޭރުކޮށް، ބޭރު ޤައުމުތަކުގަ އަގުހެޔޮކޮށް ލިބޭނެ އެއްޗަކަށް މަސްދަޅު ވެގެންދާނެ. ނަތީޖާއެއް ގޮތުން ދިވެހި ޤައުމަށް ލިބޭ ފައިދާ އިތުރުވެ، އަޅުގަނޑުމެންގެ ބީއޯޕީގެ އިންނަ ފަރަގު ކުޑަވެ، އަޅުގަނޑުމެންނަށް އޭގެ ސަބަބުން ފައިދާ ކުރާނެކަން ޔަގީން. އެހެންކަމުން މިއަދު އިޤްތިޞާދަށް ފައިދާ ކުރުމަށްޓަކާ އަޅުގަނޑުމެން ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާ ކުރަން އެބަ ޖެހޭ. އާދެ، ފަތުރުވެރިކަން ކުރިއެރުމަށްޓަކާ، ހަމަ އެއާއެކު ދަނޑުވެރިކަމަށް އިތުރަށް ފައިދާ ނަފާ ހޯދުމަށްޓަކާ ވެސް، އަދި ކުދި ވިޔަފާރިތައް ހަރުދަނާ ކުރުމަށްޓަކާ ވެސް އަޅުގަނޑުމެން އިޤްތިޞާދަށް ކުރިއެރުމަށްޓަކާ އެބަ ޖެހޭ މިއަދު ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމް ހަރުދަނާ ކުރަން. މަތިންނާ ތިރިންނާ އަޅުގަނޑުމެންނަށް ގިނަގުނަ ފައިދާ ލިބޭ ގޮތަށް، އަޅުގަނޑުމެންގެ ވިޔަފާރިތައް ތަރައްގީ ކުރެވޭނެ ގޮތަށް ވައިގެ ބަނދަރުތަކާ ކަނޑުގެ ބަނދަރުތައް އަޅުގަނޑުމެން އެބަ ތަރައްގީ ކުރަން ޖެހޭ. އެހެންކަމުން ނިންމާލަމުން އަޅުގަނޑު ދަންނަވާލާނީ މިއަދު އަޅުގަނޑުމެންގެ ޤައުމަށް ބޭނުމީ ހަރުދަނާ ދަތުރުފަތުރުގެ ނިޒާމެކޭ. ވައްސަލާމް ޢަލައިކުމް ވަރަޙްމަތުﷲ ވަބަރަކާތު.